Sa chisien, ham awri ni na mo. Ya chwa u a i nu kek, wa ong i phi ski kyo na. Ya pyndu bha than ki na kan ro i phi. Kan ko awri da yo bha phi da. Bon ko phi siar i phi ni tu, boi em ko awri da ai ki da. Da to ha chwa ha ko poi chwa bynta ha kawa u a i nu kek. U pyndem chwa ya ka jingduwai. Ya kawa ka seng hynro hi da pynkhreh ka yu nu kek. Kam ka dak yong ka jingleh kmen yong i ya kani ka Christmas na ka bynta u snem 2025. Em nu kek hakhmat yong iwa pynjah wa man kam ka dak kawa yow i chalait. Ya ka jingleh kmen yong i ya kani ka Christmas. Ni bha di daw ai u bla u kyrkhu u ya ka seng hynro. Ha ka jinglaluti yong ka. Na ka bynta u sakhi ya u Jisu Khrist. Bad kam jooh leh, ha kawa ya i waroh, da ka jooh ka jingkyrkhu Blai, u kyrkhu ya i, khnang u rang roi nang par, u nang chait nang nang i, khamtam, ha ka u nang chait ka jinglong mynsiem, ha ka jingtoh yong iwa Blai. Ha chwa ha ka u a yu nu kek, kan pyndem i, ha ka jingduwai. Sa chisien a Blai wan i ha jan yong mei ha ka por. Ya kawa ka jingseng hynro hi da em wa pynkhreh ya u nu kek. Wa man kam chibynta ya ka jingleh kmen yong i ya kani ka Christmas. U nu kek man u tang kam ka dak kawa yow chalait hi eh. Ya ka jingkmen yong i doh nor bad ka mynsiem yong i. Ya ka jingtang yong iwa u yoh ya chem wa ka ta ka sngi. Ya ka jingkha bad ka jingleh kmen. Ya ka jingai u pa yong iwa ha bneng. Ya la u jong khon wa kha samen yong o. Na i bynta ka jingim ka yong iwa pynlait ya i. Na ki ya ki ya wa chah teh mraw i. Dua ni bha di daw, ha chwa u chim ya kani ka tari wa u a yu nu kek. Ei waroh ki nu ya chim bynta, ku yoh ma ki ka jingkyrkhu, na ka jingyoh bynta yong ki nu nu kek. Bad pynkyntang ya u ha ka pyrtuit ya u bla u pa, bla u khon, bla u mynsiem wa khuid. U ni wa u man u kam ka dak, yong ka jingleh kmen yong i, ya kani ka Christmas. Bad u man u leh, u jingkyrkhu na bynta, ki nu ki nu ko yoh ma. Ya u nu kek. Hei pyrtuit yong me Jisu pan ngooh dem ni waroh. Amen. Ta kyrpad hani ka por, ya nang waroh ka dang a yu nu kek. Mo. Ya nang waroh ta. Kamwa a yu thap ti mo. Kmen yong i ya ni Christmas. U a yu nu kek, ha ka pyrtuit, yong bla u pa, bla u khon, bla u mynsiem wa khuid. U bla u kyrkhu u, ki nu ki nu ko yoh ma yu nu kek. Ha ko nang yoh i ka met ko chait ko nang. Nang roi nang par i khamtam, ha ka jinglong jingim. Ko kynja mynsiem. Pyntun nyngkong di yow chairman mo. Yow chairman seng kyrau phi. U lokat. Ki man ko ka sngi, ko da kha ya phi da. Waroh lebat de nu kek yong phi yong nga waroh mo. Yow yoh bynta lang waroh. Hak ti do. Secretary yong ni ka committee. To, chairman seng kyrau. Thap ti nong. To katu. Yow u ra yu nu kek. Yow a ki na khynroo yu nu kek. Da ham put wan ham ya pra ham ya yu chini stai pait ki khamtam ni na khian ya lai chiro ding to chong chwa tu to chong. Pait ki na khian khamtam ya lai lai chiro ding stai ya pat ham ni mo. Ko tæ ka ding ya ing han phi er kwah i mangam tæ. Tæ la lai hang ding phi la ham pia hajan. Pa ji miat ni dok pat phi. Tæ. Hot cake, hot cake, hot cake. Hot cake, hot cake. Hai. This is a cake in advance Christmas mo. Please, ai mi nga. Thank you. Thank you.